U DC ka West Jaiñtia Hills District, u B.S. Sohliya, uwa man leh kam u District Election Officer, ne da pynlait u yei pyrtuit kiwa thap vote kiwa man kiwa khatduh final electoral roll, chwa wa pynman election deiwa kheiñ ya ka 1 tarik u bnai wa nyngkong 2024, kam ka tarik kiwa thap vote kiwa da dap 18 snem yrta, kawa tip leh kam ka qualifying date. Ya kini ki electoral roll da sam cha kiwa mihkhmat ki seng saiñ pyrthai kiwa da wan wow em bynta ha ka yalang wa da pynman ha conference room u DC ha Jowai ynne i sngi. Neiliang ka Bibla ADC da ong ko, wa i thap pyrtuit daw pteng i lyngba ka online wa offline, wa neiliang ka yung krehkam u District Election Officer leh, daw phah ko ya ki kari EVM demonstration van cha ki paidbah, yow pynyoo kammon wow pynemkam ya ki kor EVM, kamjooh i krehkam ki kor VVPAT. Chooh chooh da ong ko wa ki paidbah kiwa kwah u tip kammon wow pynemkam ya ka kor EVM, wei kamjooh leh kammon krehkam ki kor VVPAT, ye ki wow wan cha ka yung krehkam u DC ha Jowai. Neiliang u DC da ong u wa ka West Jaiñtia Hills toh kawa nyngkong dooh ka district wow pyndep ya waroh ki ujor wa da yoh na ki paidbah, kamjooh u pynbait ya waroh iwa bakla, u pyndam yei pyrtuit kiwa kynriah constituency, kiwa da khlad wa kiwi de. Ka electoral roll wa da pynbait ynne ka sngi toh neibynta ki soo tylli ki constituency wa em ha West Jaiñtia Hills, wa kynthup ya ka 1-Nartiang, 2-Jowai, 3-Raliang wa ka 4-Mowkaiaw, katwa ya ka 7-Amlarem, daw pynbna wan da u SDO ka Amlarem Subdivision. Wei na kini ki soo tylli ki constituency, kiwa boon dooh kiwa thap vote toh kiwa em ha Nartiang constituency. I rukom em kiwa thap vote ha kini ki soo tylli ki constituency man i kamni. Ha ka 1-Nartiang, waroh kiwa thap vote da em ki 45,375 ngut, heiwa ki chynrang da em ki 22,328 ngut, katwa ki kynthai wan 23,047 ngut, iwa da ku da 1,038 ngut nadooh ka election MLA 2023. Ha ka 2-Jowai wan, waroh kiwa thap vote da em ki 41,345 ngut, heiwa ki chynrang da em ki 19,464 ngut, katwa ki kynthai wan 21,881 ngut, iwa da ku da 1,137 ngut nadooh ka election MLA 2023. Ha ka 3-Raliang, waroh kiwa thap vote da em ki 40,019 ngut, heiwa ki chynrang da em ki 19,001 ngut, katwa ki kynthai 21,018 ngut, iwa da ku da 1,215 ngut nadooh ka election MLA 2023. Ha ka 4-Mowkaiaw, waroh kiwa thap vote da em ki 39,669 ngut, heiwa ki chynrang da em ki 19,624 ngut, katwa ki kynthai wan 20,045 ngut, iwa da ku da 979 ngut nadooh ka election MLA 2023. Ki polling station wa boon dooh toh ha Nartiang constituency, kiwa em 63 tylli, neite ha Jowai 57 tylli, wa mar 55 tylli ha Raliang wa Mowkaiaw.